Hello, welcome back to my channel. Etu tu moi la ghor ase, sabi. Etu Sintex opor te rakhi na thaka tu bathroom ase. Aru etu poka kuri na thaka tu moi la room aru etu front side te etia zoom kuri na dekhabo. Etu tu moi la dukan ase. Aru etu dukan first tu etu dukan la karne kobo. Etu dukan tu etu room logote he, ghor logote he lagi na bonai se koile tu wall ekta size tu ekdom join kuri na bonai se koile tu wall ekta size ke phelabole la poisa bachi bole thaka hoile bi tate alag alag bonai dia para tu tate poisa tu bishi jai ase misha mishi te. Etu tu bathroom ase. Bathroom bi sabi. Etu ghor la back side te bonai se koile tu jaga eman khai na dibole thaka. Hoile bi etu bathroom bi alag se yate bonai dise. Etu para tu jaga khai dise. Ghor la bahar ekdom nai. Dui number mistake tu yate bathroom bona tu, etu ghor la back side te bonai se koile tu etu jaga tu bachi bole thaka, ghor la bahar tu bishi thaki bole thaka. Hoile bi dui number karne tu yate mistake hoise bathroom bona tu. Aru tin number te etu moi laga etu room tu, ghor tu charta room ase. Etu charta room nohoi kena duita room bonai se koile tu jaga tu bishi bachi bole thaka. Niche te charta bonai le bi opor te charta bonai kena etia phela poisa kiman phelaise etu saman phela ke he ghor tu complete hoi kena thaki bole thaka. Hoile bi ground floor te charta room etu plus etu siri step etu bonai kena jaga bi bishi khai dise. Etu para moi mistake hua number three te tu etu ase. Tinta room tak bi bonai se koile tu ghor la bahar tu bachi bole thaka aru ghor la bahar te badminton hoile bi aru ki ki volley court hoile bi chutu mutu ekta bona bole thaka hoile bi, bona bole pari bole thaka hoile bi eneka ghor bona mistake, dukan bona mistake, bathroom latrine bona mistake, eneka kisim kisim mistake kura para tu jaga bi bishi khai dise, poisa bi bishi jaise. Aru moi etia ghor la back side dikhai dibo juntu jaga te bathroom bonai le tu thik hobole thakise. Ghor la back side tu etu ase. Yate aram se, camera te tu olop chutu dikhibo hoile bi yate back side phale bonai se koile tu hobole thaka. Sabi, bathroom aru latrine tu yate bonai le bi ekdom bhal hobole thaka hoile bi najana para tu eneka mistake hoise. Galti hoa para ghor la bahar jaga nai. Etu tu moi la ghor opor laga view ase, sabi. Eni opor te eman misa misi thakor jaga tu dangor. Aru etia tu terrace opor te khara kuri kena khicha laga ase, sabi. Ghor la bahar tu ekdom komti. Etu bathroom latrine aru moi juntu jaga te khara kuri kena ase etu tu terrace opor laga ase. Eneka tukra tukra jaga jaga te bona para tu poisa bishi jaise aru ghor la bahar bi bishi khai dise. Etu para moi nisna apna khan tu dukh napabole aru pasor te piche te regret nohobo karne apna khan karne idea ekta karne dekhai ase. Moi ke tu kun para bi etu ghor bona time te eneka eneka dibi koi na guideline dia nai. Ki jane, eneka najana khan tu bishi thakibo pare moi nishina. Etu para tu apna khan karne etu tu jani kena thakile tu bishi bhal hobo. Etu karne etu video tu bonai ase koina apna khan ke janai ase. Etu moi la ghor opor para sai se koile tu view tu eneka ase, sabi, bishi bhal ase. Etu tu ene apna khan ke dekhai ase. Bacha khan bi football kheli ase niche te. Apna khan bhal lagise koile toh like, subscribe kuri dibi, aru nija la kokai, bhai, bhoni khan logote share kuri dibi, moi nishina tai khan dukh napabole aru regret nohobo karne etu janaise, janai di ase.